Kitabu cha Jeremia, muryango ya 31. Aisraeli mandauya kwao. Bwana anaamba, wakathi uwo ndakala Mulungu wa at'u osi a mbari za Israeli, nao mandakala at'u angu. Bwana anaamba vivi, at'u mario k'amalagirwe na mushu mandapata nema ko nyika, wakathi ndihomuoyeza Israeli. Bwana wafwambolera ho kapindi akiamba, nidzamwonyesa mahendzo gasigogoma. Kwa ut'u uwo, nidzaenderera kukala mwaminifu kwenu. Ndakuhendya ukale t'ot'ot'o kaheri, nawe undakala t'ot'ot'o, hewe mwana mwali wa Israeli. Kidza undahala tamburini za kwako, wende ukavine na at'u mario na furaha. Undalaya kaheri mizabibu dzulu za mirima ya Samaria. Akurima mandailaya, na mandafurahia mavunoge. Undafika wakathi murindzi andihopiga k'ululu dzulu za mirima ya Efuraimu, aambe, uka fwambuke fwende Sayuni, kwa Bwana Mulungu wehu. Bwana anaamba vivi, muimbire Jakobu kwa furaha, riluthire mumiro taifa bomu kuriko gosi. Tangaza ulike uambe, Ee Bwana, aokole at'uo masereo kahi ya Israeli. Lola, nindaareha kula ntsi ya kwa vuri, na niakundzumanye kula mwisho wa dhunia. Kahi yao handakala na vipofu na vidende, ache a mimba na mario na utsungu wa uzhazi. At'u anji sana mandauya, mandakudza na kuhurira. Ndaalongoza niauje, na niahurize. Ndaalongoza na k'anda-k'anda ya vidzuho zha madzi. Ndaalongoza na ngira ya kugoloka mario k'amandakwala bule. Kwa kukala mimi ndimi babaye Israeli, na Efuraimu ni mwanangu muzhere. Sirikizani neno ra Bwana h'enwi mataifa, ritangazeni kahi za visiwa zha kure. Ambani, ye ariyeatsamula Israeli andaakundzumanya, kidza andaarinda here murisa arindazho badhire. Kwani Bwana andamwika huru Jakobu, andamukombola kula kahi za ye mwenye nguvu kuriko iye. Mandakudza maluthe mumiro kwa furaha dzulu za mirima wa Sayuni. Mandaererwa kahi za unji wa vit'u zha Bwana, hario mutsere, divai, mafuha, wana wa ng'ondzi, ng'ondzi na ng'ondzi. Mandakala here munda umwagirwao madzi t'ot'ot'o, na k'amandahuzunika kaheri. Bai asichana mandavina na maererwe, avulana na athumia mandafwahirwa. Kuomboleza kwao ndakugaluza kukale fwahiro. Hat'u ha huzuni, ndaahuriza na niahende mafwahirwe. Ndaap'a alombi vit'u vinji zha kuathosha, na at'u angu mandathosheka kwa vit'u vinji nirizho nazho, ndo ambazho Bwana. Bwana anaamba vivi, kunasikirwa k'ululu kuko Rama, mut'u anarira zhomu na kuthapathapa. Raheli anakaakwa ni anae, adzathosha kunyamazwa, k'anyamala. Andanyamaladze bai, naye k'andaaona kaheri? Bwana anaamba vivi, nyamala usirire bule, kidza usibagarikwe ni matsozi, mana kaziyo indakala na mariho, anao mandauya kula kahi za ntsi ya hadhui wao, ndo ambazho Bwana. Bwana anaamba, kuna kuluhiro kahi za siku za kwako za mwisho. Anao mandauya kwao. Ujeri wenye nidzasikira Efuraimu anaomboleza na kwamba, udzanangiza lau, nami nikangira lau, here ng'ombe iriyo k'aidzafundishwa kurima. Nigaluza nami ndauya here nirizhokala ho kare, mana uwe ndiwe Bwana Mulungu wangu. Bada ya kukuricha, nathubu. Bada ya kuadhibiwa, nadziutha. Nagwirwa ni haya nikingalala, kwa kukala nagwirwa ni aibu ya mahendo gangu ga uhohoni. Efuraimu ni mwanangu nimuhendzaye. Ndiye mwana anifwahizaye, idzaho mara kwa mara simunenato. Nichere ninamukumbukira, kwa ut'u uwo moyo wangu unap'ola naye. Ujeri wenye ndamuonera mbazi, ndo ambazho Bwana. Dziikire miv̱ano ya barabara, dziikire viguzo zha kukulongoza. Ikumbukire yo barabara, yo ngira muriyoigwira wakathi munenda. H'e bikira wa Israeli, uya, uya kahi za midzi ya kwako. H'e musichana usiyekala mwaminifu, undathanga-thanga hatha rini? Kwani Bwana adzaumba kit'u kisha dhuniani, muche kumurinda mulume. Bwana Mulungu wa Israeli anaamba vivi, ndihoauja kula kuko murikohirikwa here macheka, at'u a Juda na midziye mandaamba vivi kaheri, Bwana niakuhase ewe makalo ga hachi, ee murima mueri. At'u a Juda na midziye yosi mandaishi hamwenga mumu, akurima na at'u madengerekao na mifugo yao. Kwani iye adziyetsoka ndamuoyeza, na iye adziyeregera ndamup'a nguvu. Be haho nikivumbuluka, nikiarya-arya na nikiona kukala usindzizi were unanitsamira. Bwana anaamba vivi, wakathi unadza ndihoangeza zhomu at'u na anyama kahi za Israeli na Juda. Here nizhoalola ili niang'ole, niabomole, niagwage, niangamize na niatese, ndo ndizhoalola niajenge na nialaye, ndo ambazho Bwana. Wakathi uwo at'u k'amandaamba kaheri, ana madzagwirwa ni wazira kwa thini mbisi zirizoriwa ni babi zao. Ela kila andiyerya thini mbisi andagwirwa ni wazira, mut'u andafwa kwa ut'u wa dhambize mwenye. Bwana anaamba, wakathi unadza ndihoika kilagane kisha na at'u a nyumba ya Israeli na ya Juda. Kilagane kicho k'akindakala here kicho nirichoshika na akare ao bule, nirihoagwira mukono nikialongoza nikiamboza Misiri, kwani makibanda kilagane changu idzaho nakala here mulume wao, ndo ambazho Bwana. Bwana anaamba, kiki ndo kilagane ndichoshika na at'u a nyumba ya Israeli siku zidzazo, ndaika sheria zangu kahi za akili zao, na kuzandhika kahi za mioyo yao. Ndakala Mulungu wao, nao mandakala at'u angu. Mut'u k'andamufundisha jiraniye hedu nduguye kaheri na kwamba, mumanye Bwana, kwa kukala at'u osi mandanimanya, kulaiza muthithe wao hatha mubomu wao, kwani dhambi zao sindazikumbukira kaheri, na gago mahendo gao mai sindagakumbukira kaheri. Bwana anaamba vivi, iye arihendaye dzuwa rimboze mulangaza mutsana, na kup'a amuri mwezi na unyenyezi vimboze mulangaza usiku, ye aikucheye-kucheye bahari, ili maimbi garurume, anaifwa Bwana wa majeshi. Bwana anaamba vivi, hereza viryahu nirizho sindausa amuri zizi, Aisraeli nao k'amandaricha kukala taifa rangu kare na kare. Bwana anaamba vivi, kala ko dzulu mulunguni ni kupimika na misinji ya urumwengu ikachunguzwa, o at'u a kizhazi cha Israeli nikaakahala kwa maut'u gosi marigogahenda. Bwana anaamba, lola wakathi unadza, mudzi uu undihojengwa lusha kula munara wa Hananeli muhaka muv̱irya wa k'anda kwa ut'u wangu. Lugwe lwa kupimira lundambola haho lugoloke muhaka kirima cha Garebu, gonya lukat'e hatha lufike Gowa. Det'e rosi ritsufwaro nyufu na ivu na minda yosi hatha det'e ra Kidironi mwambolero wa dzuwa, kwenderera vivii hatha muv̱irya wa farasi, handakala hairingwa ha Bwana. Hat'u haho k'ahandang'olwa hedu kunongwa-nongwa kaheri, kare na kare.